ក្ដាមត្រីឥឡូវគ្មាននេះ។ ថាស្រែហ្នឹង ខ្យងណា។ អូ អាណាយកក្ដាមមក ងាប់បាត់ទៅហើយ រកក្ដាមបាន។ ត្រូវមួយមួយ។ ក្ដាម ដូចគ្មានក្ដាមទេ មានតែរូងក្ដាម ហ្នឹងចេញទៅដល់ណាអស់។ ក្ដាមរូងអីទៅហើយ។ ថ្ងៃហួសហើយ ម៉ោងបាយក៏ដល់ដែរហើយ។ ត្រង់ រកគ្មានផងទេ អារម្មណ៍បានផងទេ ហើយចង់អូស។ នេះ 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 អានេះទៀត។ អី ខ្ញុំក៏ចេះចាប់ណា ឯងចាប់ម៉េច? អានេះងាប់។ អូយ ងាប់ ដាក់ចូល។ ចាប់នេះធ្វើបាន។ យ៉ា អានេះតដៃវៃ។ យ៉ា មើល មកលើ មើល មកលើ មើលប៉ុណ្ណា។ អូ ហើយវានៅឡើងខ្ទេចស្មៅហើយហ្នឹង។ ខាំគេ ខាំគ្នា។ ខាំគេហ្នឹង។ ខាំ។ អានេះងាប់បាត់ហើយហ្នឹង។ អូ អានេះហេវ វាយ៉ាងខាំគេរហូត លែងវាមិនរួច។ ពស់អីហ្នឹង ពស់អី? អានេះពស់ចាន់ល្មម។ ចាន់ល្មម។ អានេះក្បាលដូចកូនថ្លាន់ហ្នឹង មើលពស់វាមើល។ អូ ពស់ស្ដក់។ ពស់ស្ដក់។ អាហ្នឹងគេហៅពស់ត្រីហ្អ៎? វាខ្លះស្ដក់ផង ត្រីផង ទុកហ្នឹង។ ចាប់ណា។ ចាប់មក។ ចាប់ ចាប់។ យកទៅណា យកទៅផ្ទះ។ ថ្ងៃហ្នឹងអត់ហូបទៀត។ ចាប់ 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 ចាប់។ នេះ។ អាណោះ អាណោះ អាណោះ។ មើលមាត់វា។ អូ សុទ្ធឈាម ខាំអានោះ។ អូ ចង់ថា ចឹងអាហ្នឹងងាប់ វាតូចជាង។ អានេះផើមទៀត។ បានហើយប៉ុណ្ណឹង ទៅផ្ទះហើយ។ ថ្ងៃក្ដៅហើយ ម៉ោង 11 ហើយ។ ត្រង់ ត្រង់ ត្រង់។ ផ្ទះឆ្ងាយផង ដើរ ដើរមកដល់ផ្ទះម៉ោង 12 ដែរហើយ។ បាត់ទៅ។ ជាតិ។ ណា។ ខ្លាច តែឃើញខ្ញុំ។ ឃើញ ឃើញទៅថៃបានដុំ។ តឹងដុសណាមិញ។ មើល អត់ទាន់ស៊ីបាយដែរ។ បាយទៅហើយ។ ឆ្ងាញ់។ ទៅលេងហើយ។ នេះថ្លើមវា។ ជាតិម៉ែទៀត។ លក់។ លក់ទេ។ ឆាប់ ឆាប់ ធំ។ នេះរូបលើការ៉ូល្អណាស់។ ហើយ។ វាទីអី។ ទៀត។ ហ្នឹង។ ទៀត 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 កូនអាបេន។ តិច។ អញមក។